Dawan bila hulikira, Matiu wauhkataya chaptika 22, boroska nani 1 wina 14 ba kat aisi kaikuma bara. Heben kingka ba prakanka daukan sa, king ai luhpia waitna marit takaia lilika tara ridi daukan ba baku. Upla manas ra imbait ba yaban sa. Tisku naika baha lilika tara ta krikan kabia. Kan man ra sin imbait ba maikan sa, naha lilika tara ra kaia. Yang lukisna man sin Dawan bila ba walram. Baha tanka ba man ra ba sin imbaitka ba mai munan sa. Kara Matiu wauhkataya 22, boroska 1 wina 14 ba kat aisi kaikuya bara, wan marikisa, manas pali winan kabia, kuna wiria baman wahbi sakan kabia. Man wahbi sakan kabia ba tilara kama ki? Man wahbi sakan uplika nani ba tilara sma ki, naha marit lilika painkira ra raitkam brikaia, liliam briaia? Param Marikan chaptika 3, boroska 5 ra wisa: Pura luanka brin nani ba kwala pihni dingkan kabia. Ya kiama bri ba walbia Spirit Hulikira aisi ba. Pyua kum bara kabia, let pali kabia. Pyua kum bara kabia man taimka apu kaba. Al dims bara ridi taks, marit lilika tara ra man sin bara kaia.